يا خاين. محمد. احنا نقول لك يا جزيرة ياسر من الإشاعات والأكاذيب اللي تبثي فيها، تعالي صوري الحقيقة، مش صور قديمة من 2006 أعلنتها وتقول مباشر وهي كذب وصور قديمة. هذي الحقيقة، احنا شعب واعي ويفكر، مش مستعد إنك انت مقعمز في بريطانيا في الخمور وفي الشرب وفي النساوين وتجي تقول الليبيين مش عايشين. انت جيت وشفتهم الليبيين كيف عايشين؟ والله تدوي وخلاص. احنا عايشين في خير خيرنا، وهذا الدليل اللي تشوف فيه قدامك، شعب طالع ويقول في كلمته بحقيقة. احنا شعب سلطة في يده، ماناش شعب نستنوا من يجي ويقول علينا كلام فارغ من عنده. والله أكبر ومعمر وبس. إلى كل من يسول له نفسه المساس بليبيا، ليبيا هي معمر ومعمر هو ليبيا، وليبيا يا جنة مادام قايدنا معانا. احنا نوجه كلمة للجزيرة إن احنا بخير وليبيا بخير، وكل ما يراه العالم هو كذب في كذب وتلفيق من الخونة والضالين والكلاب الضالة اللي في الخارج، واحنا نحبوا معمر وإعلامنا بخير وبلادنا بخير، وطز فيهم ألف طز فيهم. نحيي أخي القايد ونقول احنا معاك واحنا حراسك يا أخي القايد. زيد تحدى، زيد تحدى، نحن جنودك وقت الشدة. أجهزة الأمن العام. تسلم ليها يا سيف عز من العدو حاميها، دوم تسلم ليها يا سيف عز من العدو حاميها، هالأمة عشانها فيك لم شملها داويها، هالأمة عشانها فيك لم شملها داويها. الله الله الله،يزيدك عز فرح وسعادة،يزيدك عز فرح وسعادة يا زعيم الأمة يا عميد القادة، يزيدك عز فرح وسعادة، يزيدك عز فرح وسعادة. الله الله الله. صدر إعفاء من الأخ قائد الثورة. صدر إعفاء من الأخ قائد الثورة. كما أريد أن أكذب ما ورد بالمحطات الفضائية والإذاعات المعادية بوجود حرق في السجون والانفلات الأمني داخل السجون، وهذه الأقاويل الكاذبة أنتم عايشينها. والعفو كان بمحض إرادة قائد الثورة، وتم في كافة سجون الإفراج عن كل القضايا البسيطة ولا تؤثر في حقوق المواطنين الآخرين. وفقكم الله. والله إعلاميين يعني. الله ومعمر وليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس. ليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس، الله الله ليبيا وبس، معمر وليبيا وبس، ليبيا ليبيا، الله ومعمر وليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس. طز طز في الجزيرة، طز طز في الجزيرة، طز طز في الجزيرة، وليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس، الله ومعمر وليبيا وبس، الله ومعمر. أنا من شعبية بنغازي. وبالنسبة للأخ القايد بارك الله فيه، وبنقول له مرايف عليك رياف وسط الحرقي وحال غايتي نسلم عليك بيدي، كلمة رياف شوية. لو كان نلقى نجيك جندني معاك في الكتيبة وحداي تقعدوا، ونقول له يا كبير الهمة انت صقر في العلالي عنا وديما صقر، والله يا رب يطول في عمره. هذي فرحة لكل المساجين، وإن شاء الله ربي يخليه للدولة الأمة العربية والأفريقية، والله يستر إن شاء الله، وقايدنا منصور دايما. أحسن فرحة، فرحة العمر يا والله ما عاد ننساها، ربي يخلي لنا معمر، الله ينصره. والله فرحنا فرحة كبيرة، والأخ القايد ربي يطولنا في عمره إن شاء الله، وكان مش منا هو إن شاء الله مش قاعدين هيك احنا، ربي يطولنا في عمره إن شاء الله على خير. والجزيرة والكلاب والإشاعات. بسم الله الرحمن الرحيم. باسمي وباسم كل النزلاء في جميع مؤسسات الإصلاح والتأهيل داخل الجماهيرية العظمى، نحيي الأخ قائد الثورة، قائد النصر والتحدي، ملك ملوك أفريقيا، هذا الرجل الذي صنع ليبيا وجاهد من أجلها وجعلها جنة خضراء فوق الأرض. نقول لكل من ساءت له نفسه، انظر إلى الإنجازات التي تحققت في ظل هذا الرجل الذي وضع كفن يديه ليلة 69، ليلة ثورة الفاتح من سبتمبر المجيدة. نشكر كل من ساهم في هذا الإفراج، ونحن جنود للأخ قائد الثورة.